Tiu Andre Tali hanesan lia-na'in iha bairru Kiupana, suku Kuinga, aldeia Noenina. Au kan ki Andre Tali, au am nasa tu bi hai kuang Kiupana. Suku Kuinga. Di aldeia Noenina. Bairru Kiupana. Tiu Andre Tali mós afirma katak foos agora folin sa'e maka'as iha Oekusi RAEOA, liuliu iha baze. Pase, bonu, ahai tentan he kami salui. Kalbes. Kalbes. Mak bonu ni kalbes. Ala abau tintin, bosan fan, bosan hi, eslenan. Ita kompara ho governu anteriór, foos saku ida ho folin 12 dolar. Ne'e na hunti, bosan nu ni funim, bosan mese ni funim. De ni funim kan poil ne, bosan mese ni funim. Tiu Andre Tali afirma katak husu ba Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Lobato, atu nune'e kontrola sasán folin liuliu ba folin foos. Ita anai ita, ita ona ita molok ne'e, ita toba ona molok ne'e, nia molok ne'e. Taka mari au susu di, hana, anai ita in, in half le, hana mbiu kana le. Tiu Andre Tali hateten katak labele politiza folin foos sa'e maka'as iha Oekusi RAEOA, tanba folin foos iha RAEOA seidauk normál. Namoen, namoen he si fit singkangin. Namoen, ita na ole pas ni kin bos le na, na pe ku mene. Berarti mesa, uk mesa gasan. Uk mesa gasan. Ini tu le tiga nong santi. Tiu Andre Tali dehan sirkulasaun osan iha rai-laran menus liu. Bainhira hodi produtu lokál ka animál ba merkadu ema la iha atu hola. Tenke hodi fila fali ba uma. Ita hai, la hai, di kuan ini, muina tin hatua. Tu ite senau na pasa, tiga fane. Alu iti, tu ite kulan. Tu fukan sosa. Atu jen tek sen fane. Tek mau na sa melon tak mel ite ne hun, alu ite mu anai tan, ahita mu ite tu tek kata pe fali ite. Atas no hit mam tan. Se. Ai uki kana leko. Lol bo nu bom sahai mi taim, lol bo sahai mi taim tiu. Alu iti. Muni i, ahai na bi hai tobi, ahai jintin na selepet muni i. Ala uni, ahai tefet mita. Mita on me, masih lian si insa tana senes, ai di funim, mu ina, ai di lian kami sana luit. Ilu kun lu mendum ne. Ikan hin tu sada. Fele. Kan in Pen in, in tamor kata tanamat na ole.